Mabe. Pu kretho Vemele ya tiyo. Pu tipejumi rena le kuvori mi pe. Pu poza dikamo tiyo. Pu kümüsi kiji tabe. Pu tete mechunda. Mu pu kucho fi tsurumo ichina, pu shiri u Chakhesangmi chita mo kinusuma be. Mu u Nagami chita shiri mo participate suma be. Uko photo session nalo. Under 16 category kibe tho dago, mu senior category kibe tho dago. Uko match officials ko jana photo session ba ko sisi to. Thank you, coach, uko. Chokri Area Wrestling Association ba sumri ko yali. Tüde phalü küsasü tüli. Chepala kümüre küsü tüde zayaba. Chepala kümüre küsü tüde zayaba. Pütü minute püh kore. Kotuturo referee jasi ka kese, chepala kure kese, vene zoro tayo vene. Pütü minute pugolale. Ki pokoni under 16 le ki to da mu ki ko mi ta che. Mu senior category le ve ki mi ta che. U ka ti photo session ba che sio. Tuta u Chokri Wrestling Association ba chimri ti yoli. Under 16.